Mate kaŋ araŋ na laabo beerandi, Irkoy ma araŋ beerandi. Iri ga bay kaŋ araŋ ga bay kaŋ laabo go taabi ra, amma da Irkoy ba, a ga ban day no. Iri ga saabu borey kulu kaŋ daŋ care ra ga fongu kaŋ Niger ga ba gaakasinay. Araŋ kate gaakasina. Irkoy ma a te aljanna wane. Amin, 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 amin. Inshallah. Amin, amin. Araŋ ma borey kulu saabu. Amin, inshallah. Araŋ ma ne mo iri go ga saabu. Amin. Borey kulu kaŋ fongu Niger wane laabo ga, kaŋ go Togo, wala? Togo no. Mate kaŋ araŋ fongu iri ga, yaadin no iri bumbo biney ra fonguyaŋ a go no. Kala day han fo sanda Jaadi Sooku mate kaŋ a ci, a ne boro kaŋ sinda hay fo, a si hin hay fo. Inshallah. Allahu akbar. Iri si hin hay fo ga te, amma iri si taari. Allahu akbar. Allahu akbar. Hay kulu kaŋ iri go ga te, wala kaŋ iri gonda niyya iri ma te iri laabo se, Irkoy ma tabbatandi. Mumuna adamize no, hambara han fo ni ga te hay fo kaŋ si fondo boŋ jaŋ ga bayray ra, amma manci fundi ba i sanni. Wo-din se no iri go ga ceeci Nizeriyaŋey kulu ma faham. Hini wo, hini no. Hini cimi-cimi wane, a si ceeci ga nga al'umma